Araba lenki, utin xason tamundo bane, sino 2021. An kunbenu ga wo terinkana waxati ke dimansu na wutu Mali ke noxo no Madina ke noxo ke su, o taxare ke waxati. Wari benu ga wo kitun ŋere o nari kun kiɲandaxe, o taxan bisimilla. Minisiri yimanke daga Kodiwara. Sogel Kokala Mayiga ɲi Kodiwara tenenge ke kota. A do Kodiwara minisiri ɲimanke da me ŋale ɲa. A ti naxandintore ɲimanke ɲa ni wara dini. Iri yi men dan taxe. A do Patrick Achi me wale ke falle. A ti ranta sagene moxo su kama i do Mali lemu benu taaxunten ga wo Kodiwara i ga ma me wari. Ken di sa, a do tunŋaranko ku taaxu na masala, i di hanuyun koni a da. Toro be ga wi kama, a do u ga ke be murunu gouvernement maxa. Ken falle Tumani Jabate ken di lenyugo, Siriki Jabate, do Jahel Bone i sanga da. Sogel Kokala Mayiga ri falle nan bugu Kodiwara. A ga ɲi gara ke be muru sente nsero maxa, ke ŋa ni debiton bulunŋon xawancanga, i dunŋe a fo muru ku da. Ken sababu da, a ri falle na bugu Côte d'Ivoire daaru tarata ke, a ri goliɲa lemun kafu ma me na golu ku digamoxonu nkida. A ti ke ɲime da ku benu gan xoto fina ku ni sugandinde ke moxo gemunde do tangande ken do kitikutiye golin kutu ku na ri kati kane. O na bugu no ŋa o na daga Tombouctou. Tombouctou, Mali sodasunun di naganen siti moxo siri do non taxanun tangande ŋa. Fama n do yare ɲana me waxati ke dimansu na soron do i kitiranfonun tanga. Gundem do Dire naxa ni 35 kilometrunu ya. Gundem ken koye ni tenengen kota ɲe. Dire ken koyen ŋorono taratan kota. Ku do na koyronda nuku kurun taxundi diga nan sagaye ŋa. O yirangumu yogonu wa da sigi kilen di ni korosi. O tini ra ar ni dema. Wari benu ga ɲo maxa ni kiɲandaxa ye ku ɲa fay ke. O taxara no gemni duna kota ke tane. Assalamu alaikum.